وعلى حبيب المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الفضائل والتقى والوفاء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. معاشر المسلمين، hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang terhormat para alim ahli kitab yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, yang terhormat para hadirin wal hadirat, jamaah peringatan Maulid Akbar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, yang cukup, yang besar dihimbau gelar, yang kecil tak disebut nama. Insya Allah, nama saya mati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ini ada-ada sifat yang kuat dan itu mabbarakka. Nasaba male, narekko meloki mita tampu'na, meloki mita ise'na luar biasa. Maganna masakka nasengngi Anre Gurutta, nasengngi Anre Gurutta. Ri wettunna mabbaca Anre Gurutta ri Masjid Raya Ummul Qura Sengkang. Di dalam rekaman kaset itu pernah mabbaca Anre Gurutta, sekke pembahasan, sekke riwayat. Nasengngi Anre Gurutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو أن الدنيا بحذافيرها بيد رجل من أمتي ثم قال: الحمد لله، فكان الحمد لله أفضل من ذلك. Benni engka seddi tau riwayat ini orang bisa umat kita, riwayat ini orang bisa lima. Nainappa nasaba iyaro onnang ri Jibril iyaro ise sukkuru ri Puang Allah Ta'ala, napole alhamdulillah. Fakana alhamdulillah afdal min dzalik. Kalimat alhamdulillah itu lebih melebih dari iyaro ise. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pertama, dan dalam membaca kita salawat yang kita salawat lalu, alang lebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya tiwingenna ummatta, wale ri monro iya engkae manawa engka hari, nalao ri monro iya engkae. Iyarega makkeda, ad-din Islam, iman, agama selleng nasibawai tekko lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ini mega kejadian. Engka tau makkeda, sanabatta, siasellengketta, silessuretta, nadani makkeda. Iyaro lagutta, aga sih dimagai pappole ammalna. Nabitta sendiri tidak pernah mengatakan bahwa perayaan kamu, Nabi sendiri tidak pernah mengatakan bahwa saya tanggal 12 Rabiul Awal, ya, itu makkeda, suka sendiri, ya. Di, ada yang lain, tidak pernah. Oleh karena itu, nasengnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijawab di dalam kitab Sahih Muslim. Dari Anre Gurutta Imam Muslim Ibnu Al-Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi, meninggal tahun 264 Hijriah. Aga naseng ri gurutta, engka seddi sahabat, kada ada juga. Ila subhanahu wa ta'ala, apa sebabnya? Di wettunna esso seddi mappuasa. Nainappa aga kira-kira tampu'na ri Puang Allah Ta'ala, padahal tadi tak mati. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis tersebut, kitab Sahih Muslim, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Dzaka yauma wulidtu." Ri lalenna esso napancai Puang Allah Ta'ala, ri lalenna esso naparengngi papuae untukku. Oleh karena itu, sebagai rasa syukur saya, mencari rasa syukur kepada Puang Allah Ta'ala, mappuasa sebagai tanda saya, sebagai hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, peringatan hikmah, iyarega makkeda Maulid Akbar ini, tennia bawang makkeda peringatan dari seremoni yang biasa, mega engka hikmah natampu ri lalenna tauwe. Pengena tauwe hikmana, iyanaritu pekkoni carana idi umma selleng, idi anak pangaji mancai sampai lari pemakai anak pangajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bettuanna ada, iyanaritu matturuki ri adanna, ri saweddena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Tungke-tungke pole umatku pasti tama surga. Illa man aba, sehingga di dalam suatu riwayat, itu rumah Allah Ta'ala ini ya. Dan juga ini cuma kita luar biasa waktu di mana. Luar biasa ya Quran ini mana beda dengan maroka, beda dengan maroka, beda dengan. Ini kira-kira cerita Tuhan Allah Ta'ala. Makanya kita man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba. Nigi turu sampai masuk surga, insya Allah, tamai surga. Wa man asani, nigi-nigi dorabe kita, faqad aba, nigi dorabe kami surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ini itu si komandan betul. Iya, Pak, main jari ke makan iya, Pak, iya, Pak. Malah sedikit kerajaan, sedikit agama, sedikit kerajaan, mereka ini kan malah. Oleh karena itu, dohir yang pernah kami dirayakan yang mulia Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, pikir yang bawah pasti engka mana. Kehidupan kita di muka bumi pasti semuanya ada hikmahnya. Oleh karena itu, pikiran hikmah, pikiran seddi hikmah, engka seddi kisah, engka seddi kejadian. Di seddi kampung, di dalam kampung ini tersebutlah itu pabbalu kafe. Iya pabbalu kafe, itu pabbalu kafe, maka pabbalu kafe, mega appalang, mega ibadah-ibadahna Puang Allah Ta'ala. Akhirnya itu maka ibadah, ibadah wajibna, ibadah sunnana dalam Puang Allah Ta'ala. Sebab itu ya Allah pabbalu kafe ini cukup balik kasih yang saya karena di dalam ya kampung ini kurang lebih sedikit kan orang pabbalu kafe mana. Jadi narekko eloi tette itu, engka natu orang tama ya lari sini pabbalu kafe. Maka aku jadi jangan makanya orang pabbalu kafe, oleh karena itu sebelum saya mati, saya ingin sholat duha. Duha, lalu kata Allah Ta'ala, Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu. Eh, Allah Ta'ala, ini tak pakai ayat ini. Fakbur kita. Melebang Puang Allah Ta'ala. Nega aku boleh monro percobaan Puang Allah Ta'ala. De'na aku kurang melebang. Bos rukun. Dua tunna bos rukun. Ini lagi ke orang lain. Di open itu apa sih? Mungkin apa? Urang tete itu kemana kawena seperti di bawah kota ini. Sehingga dia makkeda terjadi tadi masuk doa apa ini belum ada tadi. Wah, luar biasa, kemarin tadi ya, belum pun ke si pagi, belum pun mati lagi. Sehingga dia sudah di bola, jadi. Kebetulan masih di bola, rasa tinggi. Beda ada itu malah ada. Maksudnya malah itu malah ada, itu malah ada, yang tidak oleh karena itu. Aja memang disebut Puang Allah Ta'ala, engka ada orang yang dong ya ada tapi nalapa yang dipatong. Untuk tidak Puang Allah Ta'ala, sehingga dia pun nama cili. Gini dia ada maka tudang ri kadera, tiba-tiba tudang ri kadera ada berkaitan, tiba-tiba nak mau dari orang akhir yang kena waktu membaca, nah, setelah enam orang dia nak, engka orang berita makkeda, berita hari. Mobil yang ditumpangi oleh para pedagang tape amblas turun ke jurang, tidak ada yang dapat diselamatkan. Mobil ini dapat dari Allah Ta'ala. Oleh karena itu, aku ini orang wedding maga-maga makkeda, iya rupa tau iya kamane narekko engka hikmah, bumi narekko engka hikmah di memberi pura kajajiang engkana lalo di sesena rupa tau. Nasibung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Boleh jadi narekko engka aga-aga mucicci, madeceng Puang Allah Ta'ala. Nennia waktu itu jadi narekko engka aga-aga tappalilo mupuji, maja ri sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, memohon kepada Allah, ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari saya pribadi, mohon maaf atas segala kekhilafan. Saya hamba Allah yang baik. Sekurus-kurusnya ikan pasti ada dagingnya. Segemuk-gemuknya ikan pasti ada tulang, ambil yang buruk, ambil yang baik, buang yang buruk. Khudz ma shafa da' ma kadar. Alai mageloi, abbiangngi mautau. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.